تمام وادی کشمیر کٮ۪ن لُکن چھُس بہٕ رِکویسٹ کران۔ مومِن رفیق کھانڈے چھُ أمِس بچس ناو، 15 وُہُر چھُ یہِ، یہِ چھُ مِسِنگ۔ أمۍ سُنٛد پیٚتٕر، أمۍ سٕنٛدۍ گرِکۍ، أمۍ سُنٛد لۄکُٹ بوے کِتھ کٔنۍ چھِ زارو قطار ودان۔ أمۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ کٔرۍزیو دُعا، یہِ گژھِ بصحیح سلامت واتُن پننِس مٲلِس ماجہِ نِش، کیازِ کہِ کۭتیاہ گٔے یَوٕ پٮ۪ٹھ مِسِنگ، تِہنٛز ڈٮ۪ڈ باڈی چھِ آسان کُنہِ نتہٕ کُنہِ جایہِ۔ اللہ تعالیٰ کٔرِن أمِس حفاظت، أمۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ کٔرۍزیو سٲری دُعا۔ راونہٕ برونٛٹھٕے چھِ مٲلِس ماجہِ ژلان کھۄرو تل میٚژ نیٖرِتھ۔ تمام وادی کشمیر کٮ۪ن لُکن چھُس بہٕ رِکویسٹ کران، مومِن چھُ سکریٖنس پٮ۪ٹھ، مومِن، مہربٲنی کٔرِتھ یہِ گرٕ پنُن واپس۔ تمام وٕچھِو تُہۍ، یہِ چھِ سٲرٕے فیملی آمٕژ وٕنکیٚنس۔ وای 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 وای، مومِن، بلاے لگے۔ وای وای، بلاے لگے۔ اللہ وای۔ کٔژمہِ چھُ پران؟ ناینتھس حظ چھُ پران۔ ناینتھس چھا پران؟ اہن حظ۔ کوٚت کُن اوس، سکوٗل اوسا درٛامُت؟ سکوٗل حظ اوس درٛامُت، تتہِ پٮ۪ٹھ چھَنہٕ پَیی حظ وٕنیُک تام۔ موبایل فون چھُسا سۭتۍ کینٛہہ؟ نہ حظ، تٔمِس نہ حظ چھُنہٕ۔ کارڈ وارڈ چھُسا چندس؟ 3500 رۄپیہِ چھِ تٔمِس سۭتۍ بس، بیٚیہِ نہٕ کِہیٖنۍ۔ 2800 رۄپیہِ۔ 2800 چھِ۔ اہن حظ۔ تمام وادی کشمیر کٮ۪ن لُکن چھُس بہٕ رِکویسٹ کران، یہِ چھِ وٕنکیٚنس فیملی اکھ آمٕژ، یِمن چھُ لۄکٹے جِگر اکھ مِسِنگ، ناینتھ کلاسُک مومِن یُس تُہۍ سکریٖنس پٮ۪ٹھ وٕچھان چھِون۔ یہِ وٕچھِو حالات کیٛاہ چھِ یِمن، ہر اکھ چھُ وٕنکیٚنس، یہِ وٕچھِو۔ تُہۍ کیٛاہ وٲتِوس؟ یہِ چھُس فادر۔ ؤلِو، ولہٕ یِکُن، ولہٕ مہ ہےٚ ٹٮ۪نشن، کر نالہٕ مہٕ۔ کٔژ بچہِ چھِو تۄہہِ؟ پُشراو یی، اللہ تعالیٰ حفاظت کرِ۔ یہِ چھُ بیٛاکھ بچہِ، ولا یِکُن، ولا یِکُن۔ یہِ وٕچھِو تُہۍ، یہِ چھُس لۄکُٹ بوے۔ مومِن، مہربٲنی کٔرِتھ یہِ پنُن گرٕ واپس۔ یِم چھِ سٲرٕے فیملی وٕنکیٚنس آمٕژ۔ تمام لُکن چھُس بہٕ گُلۍ زٕ گٔنڈِتھ رِکویسٹ کران، مومِن چھُ ناینتھ کلاسُک بچہٕ اکھ مِسِنگ۔ تمام وادی کشمیر کٮ۪ن لُکن چھُ رِکویسٹ یِوان کرنہٕ، اگر یہِ بچہٕ تۄہہِ کُنہِ تہِ جایہِ وٕچھوُن یا کُنہِ جایہِ گوٚوُ نظرِ، یہِ وٕچھِو تُہۍ، یہِ چھُ أمِس لۄکُٹ بوے مومِنس، یہِ چھُس فادر۔ یہِ چھا روٚچھمُت تۄہہِ؟ اہن حظ۔ تُہۍ کیٛاہ وٲتِوس؟ بہٕ حظ گوٚس پیٚتٕر۔ یہِ چھُ أمِس پیٚتٕر، مگر روٚچھمُت چھُ کہِ ییٚمۍ پیٚترَن یہِ۔ وٕچھِو تُہۍ، کوٗتاہ چھُ پیٚتٕر تہِ وَدان۔ یہِ چھُس مول۔ اللہ تعالیٰ کٔرِوٕ تُہٕنٛدٮ۪ن خانَن تہِ، تُہٕنٛدٮ۪ن بَچَن تہِ کٔرِوٕ حِفاظت۔ تمام وادی کشمیر کٮ۪ن لُکَن چھِ یہِ، وٕچھِو تُہۍ، ہر اکھ چھُ وٕنکیٚنَس ییٚتٮ۪تھ نم۔ یِمَن چھُ لۄکٹُے جِگر اَکھ مِسِنگ، مومِن۔ سکریٖنس پٮ۪ٹھ چھُ مومِن صٲبُن فوٹوگراف۔ اگر یہِ مومِن تۄہہِ کُنہِ تہِ جایہِ گوٚو نظرِ، مہربٲنی کٔرِتھ، یہِ وٕچھِو لۄکُٹ بچہٕ۔ ژٕ کیٛازِ وَدان؟ بٲے سٕنٛدِ موٗجوٗب۔ بٲے سٕنٛدِ موٗجوٗب وَدان۔ کیٛازِ بٲے سٕنٛدِ موٗجوٗب، کیٛازِ چھُکھ وَدان؟ سُہ چھُ ژوٚلمُت، تَوے۔ کینٛہہ چھُ۔ ژٕ کَتھ کلاسَس چھُکھ پَران؟ سیکنڈس۔ یَپٲرۍ وَن ژٕ، بٲیِس وَن ژٕ، کینٛہہ چھُنہٕ پَرواے، مہ ہےٚ ٹٮ۪نشن۔ یہِ چھُس بِچار لۄکُٹ بوے چھُس وَدان، یہِ چھُس فادر، یہِ چھَس موج، یہِ چھَس موج، یہِ وٕچھِو تُہۍ۔ درٛامُت کر اوس گرِ؟ صُبحٲے حظ درٛاو یہِ کوٚت ساڑِ۔ کُنتھ؟ راتھ صُبحٲے؟ اہن حظ، راتھ صُبحٲے حظ دوٚپُن، مےٚ دِ وردی، مےٚ حظ دِژ أمِس وردی۔ وردی چھَسا لٲگِتھ؟ اہن حظ۔ سکوٗل چھا گوٚمُت؟ نہ حظ، نہ، سکوٗل گٔیے أسۍ، تِمو دوٚپ، یہِ ژاو نہٕ سکوٗل کِہیٖنۍ۔ ٹھیٖک۔ سکوٗل چھُنہٕ ژامُت حظ کِہیٖنۍ؟ نہ، سکوٗل نہ حظ چھُنہٕ ژامُت کِہیٖنۍ۔ سکوٗل چھُنہٕ ژامُت یِم کِہیٖنۍ۔ یِم چھا زٕ بَچہٕ مِسِنگ؟ اہن حظ، یِم حظ چھِ زٕ بَچہٕ۔ بیٛاکھ کَتیُک چھُ؟ سُہ تہِ حظ چھُ پٔنٛزۍ نارٕ۔ یِم چھِ زٕ بَچہٕ مِسِنگ۔ فی الحال کے طور پر چھُ مومِن صٲب فوٹوگرافس منٛز۔ یہِ وٕچھِو لۄکُٹ بَچہٕ، بوے چھُس وَدان۔ فادر، مدر، یہِ چھِ سٲری رِشتہٕ دار آمٕتۍ وٕنکیٚنَس پننِس أمِس لۄکٹِس جِگر ژھانٛڈنِس۔ ٹھیٖک، ؤنِو، تُہۍ چھِو حظ پۄپھٕ؟ یِم چھِ بِچارِ پۄپھٕ، پیٚچِنہِ، تمام چھِ وٕنکیٚنَس آمٕتۍ أمِس بَچَس ژھانٛڈنہٕ خٲطرٕ۔ تُہۍ کیٛاہ وٲتِوس؟ بہٕ حظ چھَس پۄپھٕ أمِس، بہٕ چھَس وَنان أمِس، ییٚتٮ۪ن چھُ تَتٮ۪ن نہِ گرٕ پَنُن۔ تَتٮ۪ن نہِ گرٕ پَنُن۔ ژےٚ وَنی نہٕ کِہیٖنۍ کانٛہہ۔ ژےٚ وَنی نہ موجی نہ گاشی نہ کانٛہہ، بہٕ اَنَن گَرٕ۔ بہٕ چھَسے وَنان أمسٕے، وَلہٕ یہِ گَرٕ پَنُن، ییٚتٮ۪ن چھُکھ تَتٮ۪ن۔ راتہٕ پٮ۪ٹھ گٔے أسۍ کَبابہٕ۔ زانہِ سون پان اَسہِ کیٛاہ چھُ راتہٕ پٮ۪ٹھ گوٚمُت۔ نٔیمہِ چھا پَران؟ نٔیمہِ؟ اہن حظ، ناینتھ۔ یہِ چھُ ناینتھ کلاسُک سٹوٗڈنٹ اَکھ مومِن، یُس تُہۍ سکریٖنس پٮ۪ٹھ وٕچھان چھِون، یہِ چھُ مِسِنگ۔ اگر یہِ کُنہِ تہِ جایہِ وٕچھون، مومِن، چٲنۍ فیملی، چون مول موج، چون پیٚتٕر، یہِ وٕچھ ژٕ۔ یہِ چھُ وۄنۍ مولٕے کیٛاہ، ژٕ چھُکھ روٚچھمُت أمۍ، أمۍ سٕنٛدۍ وٕچھ اوٚش، وٕچھ اوٚش، وٕچھ کیٛاہ چھُ أمِس اوٚش۔ مہربٲنی کٔرِتھ یہِ پَنُن گَرٕ واپَس۔ تمام لُکَن چھُس بہٕ رِکویسٹ کران، یہِ لایِو براڈکاسٹ کٔرۍزیو شِیر۔ یہِ فیملی نہٕ کینٛہہ، یِم چھِ پوٗرٕ کُمبہٕ آمُت وٕنکیٚنَس، پۄپھٕ، ماسہٕ، ہر کانٛہہ چھُ آمُت، نان چھِ آمٕژ، لۄکٹے جِگر ژھانٛڈنہٕ خٲطرٕ۔ تُہۍ وٕچھِو کۭتیٛاہ چھِ آمٕتۍ یِم ژھانٛڈنہٕ خٲطرٕ، یِم چھِ ترٛٮ۪ن گاڑٮ۪ن منٛز آمٕتۍ میون گَرٕ۔ وۄنۍ چھُس بہٕ تمام وادی کشمیر کٮ۪ن لُکَن رِکویسٹ کران، سکریٖنس پٮ۪ٹھ چھُ یہِ بَچہٕ اَکھ، مومِن چھُ أمِس ناو، ناینتھ کلاسُک سٹوٗڈنٹ۔ مومِن، مہربٲنی کٔرِتھ وٕچھ ژٕ اوٚش کیٛاہ چھُ ییٚمِس۔ وَلہٕ کُن عامر، وٕچھ اوٚش، یہِ کوٗتاہ چھُے وَدان۔ وٕچھ یہِ بوے کوٗتاہ چھُے وَدان، لۄکُٹ بوے۔ وٕچھ یہِ فادر، وٕچھ یہِ موج کوٗتاہ چھے وَدان۔ مہربٲنی کٔرِتھ یہِ پَنُن گَرٕ واپَس، چٲنۍ گَرِکۍ چھی سٮ۪ٹھاہ پریشان، یِمو چھُنہٕ راتہٕ پٮ۪ٹھ کھیوٚمُت کِہیٖنۍ۔ تمام لُکَن، کھیوٚوا کینٛہہ راتہٕ پٮ۪ٹھ؟ پوٚز ؤنۍزیو۔ 8 بَجہِ پٮ۪ٹھ چھِ بِچٲرۍ یِمو راتہٕ پٮ۪ٹھ۔ تۄہہِ کٔژِ بَجہِ نَنیووٕ پَتہٕ؟ اَسہِ حظ نَنیوو راتھ 8:30۔ 8:30 تام ٲسۍ وٕ تُہۍ ژھانٛڈان أمِس؟ پیٛاران، گۄڈٕ ٲسۍ رِشتہٕ دارن نِش ما آسہِ، پیٚتٕر سٕنٛدِ۔ رِشتہٕ دارن وِشتہٕ دارن ماتامال تمامن۔ پُلیٖسس منٛز ترٛووا رِپورٹ؟ پُلیٖسس منٛز تہِ ترٛوو کالٕے رِپورٹ۔ کالٕے ترٛووا رِپورٹ؟ کالٕے ترٛوو۔ وۄنۍ چھُس بہٕ تمام لُکن گُزٲرِش کران، سکریٖنس پٮ۪ٹھ چھُ مومِن، ناینتھ کلاسُک بچہٕ اکھ۔ اگر یہِ کُنہِ تہِ جایہِ وٕچھون۔ مومِن، یہِ وٕچھ ژٕ، چون یہِ لۄکُٹ بوے کوٗتاہ چھُے ودان، یہِ وٕچھ مول، یہِ وٕچھ یہِ پیٚتٕر، ییٚمۍ روٚچھمُت چھُ نا ییٚمۍ پیٚترن، یہِ چھُ ییٚکیٛاہ ییٚمی پیٚترن اصلی روٚچھمُت، أمۍ سُنٛد اِنصاف تہِ یی نا۔ یہِ وٕچھ پیٚتٕر کوٗتاہ چھُ وَدان وٕنکیٚنَس۔ وٕچھ یہِ مول موج کوٗتاہ چھُ وَدان۔ وۄنۍ کٔرۍتو یہِ ویٖڈیو شِیر، اگر یہِ بَچہِ تۄہہِ کُنہِ تہِ جایہِ گوٚو نظرِ، پٮ۪ٹھ کَنہِ چھِ کانٹیکٹ ڈِٹیل، تُہُنٛد شِیر کَرنہٕ سۭتۍ چھِ أسۍ یِم کامہِ ہٮ۪کان کٔرِتھ۔ دِیِو مےٚ اِجازت۔ مومِن چھُ أمِس ناو، ناینتھ کلاسُک بَچہِ چھُ۔ اَصٕل لۄکُٹ بَچہِ۔ ژٕ کیٛازِ وَدان؟ بٲے موٗجوٗب۔ بٲے موٗجوٗب۔ کیٛازِ چھُکھ بٲے موٗجوٗب، کیٛازِ چھُکھ وَدان؟ سُہ چھُ توٚمُل تھاوان۔ کینٛہہ چھُ، ژٕ کَتھ کلاسَس چھُکھ پَران؟ سیکنٛڈ۔ یَپٲرۍ وَن ژٕ، بایَس وَن ژٕ، کینٛہہ چھُنہٕ پَرواے، مہ ہےٚ ٹٮ۪نشَن۔ کِہیٖنۍ بَلایا لَگے، مٲلِس بَلایا لَگے۔ کٔژمہِ چھُ پَران؟ ناینتھَس حظ چھُ پَران۔ ناینتھَس چھا پَران؟ اَہَن حظ۔ کوٚت کُن اوس سُہ؟ سکوٗل اوسا درٛامُت؟ سکوٗل حظ اوس درٛامُت، تَتہِ پٮ۪ٹھ چھُنہٕ پَیی حظ وٕنیُک تام۔ پیٚتٕر بِچار، پیٚتٕر چھُ مٲلۍ کھوٚتہٕ زیادٕ وَدان۔ کیٛازِ روٚچھمُت چھُ أمی پیٚترَن۔ وٕچھِو أمِس پیٚترَس کیٛاہ حال چھُ۔ وٕچھِو بوے کوٗتاہ چھُے وَدان، موج کوٗتاہ چھے وَدان۔ مہربٲنی کٔرِتھ یہِ پَنُن گَرٕ۔ مومِن، یہِ وٕچھ ژٕ چون یہِ لۄکُٹ بوے کوٗتاہ چھُے وَدان۔ یہِ وٕچھ مول، یہِ وٕچھ یہِ پیٚتٕر ییٚمۍ روٚچھمُت چھُ نا ییٚمۍ پیٚترَن۔ یہِ چھُ ییٚکیٛاہ ییٚمی پیٚترَن اَصلی روٚچھمُت۔ ییٚمۍ سُنٛد اِنصاف تہِ یی نا، یہِ وٕچھ پیٚتٕر کوٗتاہ چھُے وَدان وٕنکیٚنَس۔ وٕچھ یہِ مول موج کوٗتاہ چھُے وَدان۔ وۄنۍ کٔرۍتو یہِ ویٖڈیو شِیر۔ وٲتِوس؟ بہٕ حظ چھَس پۄپھ أمِس، بہٕ چھَس وَنان أمِس ییٚتٮ۪ن چھُکھ تَتٮ۪ن یہِ گَرٕ پَنُن، تَتٮ۪ن یہِ گَرٕ پَنُن۔ ژےٚ وَنی نہٕ کٕہٕنۍ کانٛہہ۔ ژےٚ وَنی نہ وَنہِ موجی نہ گاشہِ نہ کانٛہہ، بہٕ اَنَن گَرٕ۔ بہٕ چھَسَے وَنان أسی وَلہٕ یہِ گَرٕ پَنُن، ییٚتٮ۪ن چھُکھ تَتٮ۪ن۔ راتہٕ پٮ۪ٹھ گٔے أسۍ کَبابہٕ۔ رِکویسٹ کران، مومِن چھُ سکریٖنس پٮ۪ٹھ۔ مومِن، مہربٲنی کٔرِتھ یہِ گَرٕ پَنُن واپَس۔ تمام وٕچھِو تُہۍ، یہِ چھِ سٲرٕے فیملی آمٕژ وٕنکیٚنَس۔ یِمَن چھُ لۄختہِ جِگر اَکھ مِسِنگ، ناینتھ کلاسُک مومِن یُس تُہۍ سکریٖنس پٮ۪ٹھ وٕچھان چھِوَن۔ یہِ وٕچھِو حالات کیٛاہ چھِ یِمَن، ہر اَکھ چھُ وٕنکیٚنَس۔ یہِ وٕچھِو، تُہۍ کیٛاہ وٲتِوس؟ یہِ چھُس فادر۔ ؤلِو وَلہٕ یُکُن، وَلہٕ مہ ہےٚ ٹٮ۪نشَن۔ کر نالمہٕ، کٔژ بَچہِ چھِو تۄہہِ؟ پُشراو، یی اللہ تعالیٰ حِفاظت کَرِ۔ یہِ چھُ بیٛاکھ بَچہِ، وَلہٕ یُکُن، وَلہٕ یُکُن۔ یہِ وٕچھِو تُہۍ، یہِ چھُس لۄکُٹ بوے۔ مومِن، مہربٲنی کٔرِتھ یہِ پَنُن گَرٕ واپَس۔ یِم چھِ سٲرٕے فیملی وٕنکیٚنَس آمٕژ۔ تمام لُکَن چھُس بہٕ گُلۍ گٔنٛڈِتھ رِکویسٹ کران۔ مومِن چھُ ناینتھ کلاسُک بَچہٕ اَکھ مِسِنگ۔ تمام وادی کشمیر کٮ۪ن لُکَن چھُ رِکویسٹ یِوان کرنہٕ، اگر یہِ بَچہٕ تۄہہِ کُنہِ تہِ جایہِ وٕچھوَن یا کُنہِ جایہِ گوٚوُ نظرِ۔ یہِ وٕچھِو تُہۍ یِہُنٛد، یہِ چھُ أمِس لۄکُٹ بوے مومنَس، یہِ چھُس فادر۔ یہِ چھا روٚچھمُت تۄہہِ؟ اہن حظ۔ تُہۍ کیٛاہ وٲتِوس؟ بہٕ حظ گوٚس پیٚتٕر۔ یہِ چھُ أمِس پیٚتٕر، مگر روٚچھمُت چھُ ییٚکیٛاہ ییٚمۍ پیٚترَن یہِ۔ وٕچھِو تُہۍ کوٗتاہ چھُ پیٚتٕر تہِ وَدان۔ یہِ چھُس مول۔ اللہ تعالیٰ کَرِوٕ تُہٕنٛدٮ۪ن خانَن تہِ تُہٕنٛدٮ۪ن بَچَن تہِ کَرِوٕ حِفاظت۔ تمام وادی کشمیر کٮ۪ن لُکَن چھِ، وٕچھِو تُہۍ، ہر اَکھ چھُ وٕنکیٚنَس ییٚتٮ۪تھ نام۔ یِمَن چھُ لۄختہِ جِگر اَکھ مِسِنگ مومِن۔ سکریٖنَس پٮ۪ٹھ چھُ مومِن صٲبُن فوٹوگراف۔ اگر یہِ مومِن تۄہہِ کُنہِ تہِ جایہِ گوٚو نظرِ، مہربٲنی کٔرِتھ۔ یہِ وٕچھِو۔ زانہِ سون پان اَسہِ کیٛاہ چھُ راتہٕ پٮ۪ٹھ گوٚمُت۔ نٔیمہِ چھا پَران؟ نٔیمہِ؟ اہن حظ۔ یہِ چھُ ناینتھ کلاسُک سٹوٗڈنٛٹ اَکھ مومِن، یُس تۄہہِ سکریٖنَس پٮ۪ٹھ وٕچھان چھِوَن، یہِ چھُ مِسِنگ۔ اگر یہِ کُنہِ تہِ جایہِ وٕچھوَن۔ مومِن، چٲنۍ فیملی، چون مول موج، چون پیٚتٕر، یہِ وٕچھ ژٕ۔ یہِ چھُ وۄنۍ مولٕے کیٛاہ، ژٕ چھُکھ روٚچھمُت أمۍ، أمۍ سٕنٛدۍ وٕچھ اوٚش، وٕچھ اوٚش، وٕچھ کیٛاہ چھُ أمِس اوٚش۔ مہربٲنی کٔرِتھ یہِ پَنُن گَرٕ واپَس۔ تمام لُکَن چھُس بہٕ رِکویسٹ کران، یہِ لایِو برٛاڈکاسٹ کٔرۍزیو شِیر۔ وٕچھ اوٚش، یہِ کوٗتاہ چھُے وَدان، وٕچھ یہِ بوے کوٗتاہ چھُے وَدان، لۄکُٹ بوے، وٕچھ یہِ فادر، وٕچھ یہِ موج کوٗتاہ چھے وَدان۔ مہربٲنی کٔرِتھ یہِ پَنُن گَرٕ واپَس، چٲنۍ گَرِکۍ چھِ سٮ۪ٹھاہ پریشان، یِمو چھُنہٕ راتہٕ پٮ۪ٹھ کھیوٚمُت کِہیٖنۍ۔ تمام لُکَن، کھیوٚوا کینٛہہ راتہٕ پٮ۪ٹھ؟ پوٚز ؤنۍزیو۔ 8 بَجہِ پٮ۪ٹھ چھِ بِچٲرۍ یِمو راتہٕ پٮ۪ٹھ۔ تۄہہِ کٔژِ بَجہِ نَنیووٕ پَتہٕ؟ اَسہِ حظ نَنیوو راتھ 8:30۔ 8:30 تام ٲسِو تُہۍ ژھانٛڈان أمِس؟ پیٛاران، گۄڈٕ ٲسۍ اَسہِ رِشتہٕ دارَن نِش ما آسہِ، پیٚترَس نِش، رِشتہٕ دارَن وِشتہٕ دارَن ماتامال تمامَن۔ پُلیٖسَس منٛز ترٛووا رِپورٹ؟ پُلیٖسَس منٛز تہِ ترٛوو۔